अरे हरिओम, कहाँ जाई रियो? अरे गोपाल दा, आज छोड़ो म्हारे, आज जितेन के नी छोड़ूंगा मैं। अरे क्यों, कई हुई गयो? अरे जितेन भैया, क्या हो गया? कहाँ भाग के जा रहे हो? अरे रंजीत भैया, जान दो यार, थोड़ा सा लफड़ा हो गया यार। इनका कई हुई गया, छेड़ा उनका? अरे, कई हुई गयो भैया, कई हुई गयो, इनका कई हुई गयो यार। तो दोस्तों, धर्मेंद्र बिलोटिया का पार्ट 1 पैसे का लफड़ा 2 लाख से अधिक लोगों ने देख लिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो पहला पार्ट जरूर देखें। और दूसरे पार्ट में राजू सेठ, गोपाल दा जैसे कई मालवी कॉमेडियन आपको इस वीडियो में मिलेंगे, क्योंकि दूसरा पार्ट बहुत खतरनाक होने वाला है। तो पहले पार्ट में क्या क्या हुआ था, हम आपको फटाफट दिखा देते हैं। उसके बाद पूरा वीडियो जरूर देखें, क्योंकि वीडियो बहुत खतरनाक होने वाला है। तो दोस्तों, आपने पहले पार्ट में देखा था किस तरह जितेंद्र भाई दौड़कर हरिओम भाई के घर जाते हैं और उनको डराकर धर्मेंद्र बिलोटिया के पैसे दिलवाते हैं। हरिओम भाई, हरिओम भाई। अरे कई हुओ? अरे अंदर चल, थारे से एक बात करनी है यार। कई हुओ, हो कई हुओ? अरे हो कई हुओ, अब तो बता दे। अरे तूने धर्मेंद्र बिलोटिया से पैसा लिया नी? हाँ। कितना लिया था? 1000 रुपये लिया था। अरे धर्मेंद्र बिलोटिया रील्स पे वीडियो बना बना के डाल रियो यार कि जेन जेन म्हारा पैसा नी दिया होगा घर आके निपटा। नी दे रे नी, वहीं की जगह आके कई का निपटा दूंगा मैं। अरे कई बात कर दी, अब पीछे हो जाते। धर्मेंद्र भाई, ओ धर्मेंद्र भाई। हाँ? धर्मेंद्र भाई है क्या? वो तो ऊपर है यार, वीडियो बना रो होतो। हाँ। टाइम से आज नी देता नी, निपटा ही देतो मैं। हाँ। ठीक, ठीक, ठीक। बहुत टेंशन थी यार, माँ बाप को मूत नी, आज का बाद नी लूंगा सब पैसा वैसो। यार, अब तक तो हरिओम ने धर्मेंद्र बिलोटिया का पैसा दे दिया होगा यार। धर्मेंद्र भाई से फोन लगा के पूछूं यार। घर में लगूं यार, यहाँ कोई सुन लेगा। जय श्री राम धर्मेंद्र भैया। जय सिया राम जितेन भाई, जय सिया राम। यार जितेन भाई की और बता दूं कि धर्मेंद्र बिलोटिया का पैसा दिया है मैं। और धर्मेंद्र भाई, कसा कई हाल चाल है? बढ़िया रहो नी? हरिओम को चमका दियो मैंने, घरे जाके चमकायो मैंने, तमारा पैसा का चक्कर में। देखो, दिलवा दी ना धर्मेंद्र भाई, हरिओम भाई से पैसे, कैसा बेवकूफ बनाया मैंने। वाह यार जितेन भाई, कमाल को दिमाग लगाया तुमने। 1 साल हो गया था पैसा मांगते मांगते, कई को देता ही नी था यार। वाह यार, तुमने एक बार में पैसा दिलवाई दिया हमारा। और बताना किस किस से पैसे लेने हैं, सबसे दिलवा दूंगा मैं। बिल्कुल जितेन भाई, बिल्कुल, तुम्हारे पसंद में यार, एक तो ना घासीराम का छोरा, उनसे लेना यार। मतलब जितेंद्र भाई ने मुझे बेवकूफ बनाकर धर्मेंद्र बिलोटिया के पैसे दिलवा दिए। बताता हूँ उसको। अब वो 1000 आ गए तो उसमें से थोड़ा खर्चा पानी कर लो यार। खर्चा पानी तो अब तुम्हें मैं दूंगा जितेन भाई। हरिओम भाई। अरे हरिओम भाई, कहो को, तू हटा यार, लगे छोड़ूंगा नी यार। आज तो कणा कहो को इन्हें दोई में यार। अबे मरेगा क्या? ओ, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? देवास आ गए रे। देवास। इनका कई हुई गया, छेड़ा उनका? अरे, कई हुई गयो भैया, कई हुई इनका, कई हुई यार। अरे जितेन गुरु, अरे कहाँ जा रहा है यार 55 की स्पीड से? अरे लक्की भैया, मैं बाद में बताऊँ, एक लफड़ो हो गयो। लफड़ो अलग है। अरे, अरे, हरिओम। अरे, गुरु। लक्की भैया। हाँ। इन्हें जितेन के छोड़ूंगा नी मैं, तुम्हारे से बाद में मिलूँ यार। इखी मारे को फुंदी फटाको ये चली कई रियो है यार। भागिन कहाँ जा रहा है साई? कई हड़के कुत्ता पाछे पड़े गया इनका। अरे जितेन भैया, क्या हो गया? कहाँ भाग के जा रहे हो? अरे रंजीत भैया, जान दो यार, थोड़ा सा लफड़ा हो गया यार। अरे जितेन, कहाँ जा रियो? अरे गोपाल दादा, म्हारे जान दो यार, बहुत जल्दी में मैं। अरे तो कई को जल्दी में यार। अरे म्हारे जान दो यार। कई अरे, क्यों रोकी रहा था उके? अरे, इससे 5000 रुपया लेना था, एक साल भर हुई गयो, देई नी रियो यार। नी यार, चलो कन के तरकीब निकालना, पैसा नी। अरे हरिओम, कहाँ जा रियो? अरे गोपाल दा, आज छोड़ो म्हारे, आज जितेन के नी छोड़ूंगा मैं। अरे क्यों, कई हुई गयो? अरे यो कई हुई गयो यार? ये दोई भैया क्यों एक का पीछे एक जई रिया, कई बात है, कई है, कई कारण है यार। और म्हारा भी है दादा 5000 औकात, पैसा जो होगा शायद योज लगी रियो म्हाके तो। नी, नी, निकाल लांगा पैसा, टेंशन मत लो। तो कैसे निकालना सेठ? निकाल लांगा, चलो अभी बताऊँ मैं उधर की। हाँ, बताओ यार, निकालना यार। तो जल्द आने वाला है पैसे का लफड़ा पार्ट 3। पार्ट 3 में गोपाल दा किस तरीके से अपने पैसे निकालेंगे, जरूर देखें, बहुत मजा आने वाला है। तब तक आप कर लीजिए वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब, ताकि तीसरा पार्ट आप तक पहुंच सके।